Kuäärä Kuoth bi lɛ tɛth lɔaac bä mɔnɛ. Ca dee bi nɛ ni kä thɔɔthi kɛ ɣöö bä lɔr bä lar ɛ wanɛ. Lakin nööŋ kä Kuäärä Kuoth kɛ ɣöö bi nɛ kɛ ɣöö bä lar riet tëkä ti dɔ̱raar. Ca bä nyuɔth ni rɔɔdä, lakin nyuɔthɛ ni ji̱ kɛ ɣöö ba ji̱ ŋa̱c kɛ kɛn kɛ ji̱ kuäär mi tëk. Bi thiee kɛn thiaŋ ɛmɛ, ɣöö bi Kuoth lar rɛy Kuɔth, rɔ̱a̱cni tɛ gɔw, bi kɛ cuɔ̱ŋ Kuɔth diaal, ciöt Kuäärä Jesus. Amen. Haleluya. Gabdɛ kul ci, ɛn bä ku la free. Gabdɛ kul ci, cakɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kä center, kä Nairobi. Cakɔ muɔ̱ɔ̱ŋ, aywa. Nyan wä la free. Cakɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kä Nairobi, kä wi̱i̱ mi cɔal a Simith mi la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Kun a muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ do̱r mi cɔal a Nuɔr. Lar ɛ kɔn Nuɔri. Wur kɔn nɛy ti jiä, dee kɔn pɛl tha̱a̱ŋ nath. Ca ciöt kɛn pɛl nɛy tɔ, lakin dee kɔn pɛl do̱r kɛn, dee kɔn pɛl nɛy ti kuɛ ji̱ buɔth, ji̱ mi pay liŋ kä kui̱ a dɛr kɛ kɛ thi̱n. A dɛr a. Ko cɛ ba kɔn nyieny kɛ kä Kakuma, nyieny kɛ kä Kurä, ca Kurä mu ciöt, mu kin, yan thuk duël ikɔn. Ciɛ yɛn. Yan mi ciɛ jiɛ, nɛ kɔn ɛ lak path, kä Kakuma nyieny kɔn ciaŋ, do̱rä kɛnɛ do̱rä. Kä kɛm kä Juba, nyieny na, kä kɛm kä Kosti, kä Cumal Sudan, nyieny na, kɛm ni diaal, nyieny kɔn, kä ta̱nɛ riɛk. Haleluya. Mi ciɛ jiɛ yɛn mɛ kɔn do̱r mi ya lan, mi ya käth, mi ya kuɛth ɛ Kuoth. Lakin ka kɔn kuɛth ɛ Kuoth. Haleluya. Jɛ lar ma wänɛ bä kɛ rɔ wä kä Baibol. Ji̱n mi tekɛ puɔ̱th mi tekɛ ji̱. Ji̱ gua̱n jiäkni muc temptation. Tekɛ rɔ, jɔɔni ti ŋuan. Thok da kɔn thɔŋ mɛ ɣän dhot dɔan. Bi tekɛ rɔɔni ti ŋuan. Haleluya. So, a yiëë ram mi tekɛ rɔɔni ti ŋuan. Mi cuc mi tekɛ riŋ ti ŋuan. Tekɛ puɔ̱th ma ben. Haleluya. Ci Kuoth kɔn puɔ̱th. We are blessed. Ram mi kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣän nɛy ti tekɛ käth, nɛy ti tekɛ riɛk, nɛy ti thim cap ji̱ nyuɔn nyuɔn nyieny rɔ̱diɛn, ti thim barnamij ti yiëëni rɔ̱diɛn. No. Ci ti kɛɛl ɛ kɔn. Haleluya. Kɔn we are blessed people. Ci Kuoth kɔn puɔ̱th. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci rɔɔdu cany. Ɛ ri ti kɔn te thi̱n ti mɛ ɛ wut tɛm a ben. Haleluya. Hope in bä la̱r jɛ ɣöö kɔn Kuäärä Kuoth. Thilɛ mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi fi niayɛ dee lɛ ka̱mu, dee lɛ ka̱mu, dee lɛ ka̱mu, dee wä pɛn kä lɔaar kä sifil. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛn Kuoth mi yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kueŋ guäthdɛ a wal wa̱a̱ mi dee kɔ päl ɛ ɣän yieen. Haleluya. Ci bocɛ ɣän dee yɛ päl da̱a̱n. Kä Kuoth ŋäth. Kɛ ɣöö Kuäärä Kuoth puɔ̱nydɛ kueŋ a cuɔ̱ɔ̱ŋ ni guäthdɛ a ca̱ŋ kɛ dee ti na kɔrɛ mɔn cäŋ kɛ. Haleluya. Raar bi a dhɔrä. Yan a dhuruni ni mi cɔal ɛn tian ni. Haleluya. Ɛn dhur tɛr ŋuɔrɛ mɔr thuni imtihan. Kɛ thok Nuɔrä. Imtihanat. Exam. Kä mi ka imɔ exam ni wä fa̱th di. Ci tëk ri ŋa̱c ɛ cuɔ̱m dee dhal. Ɛ cuɔ̱m tëk ri yiëë dee ŋa̱c. Lakin mi murkɛ exam ni, mi murkɛ kɔn tɔ̱ ŋuan. Kulɛ wä pa̱th ku tɛk ma gɔaa ma ben. Haleluya. Cɛ dee mi tuɔɔk kɔn in the end. Banɛ wä ji̱n ɛ lɔaak. No. Haleluya. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛn ni mɛn Kuoth mɛ ŋa̱th mɛ, mi ciɛ Kuoth kui̱. Mɛ ni Kuoth kui̱. Cuɔ̱ɔ̱ŋ bä kueŋ kueŋ dɛ. Kɔn ca dee na lo̱ŋ, ti kɔn mi kɛn raan. Lakin cuɔ̱ɔ̱ŋ na kueŋ kueŋ dɛ. Junub tekɛ 64 gabila. Ayi gabila bɛ tekɛ hak, bɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Haleluya. Ɛn nyɛ ni ŋuurɛ. Pal ni ciaŋ kop cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ni guäthdɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ku guäthdɛ. Kä bɛ ɣɔth ilɛ ku guäthdɛ. Mahma kan zaman. Cäŋ tɛ fry mi ɛŋu. Bä dee yɔr piny. Tɛn fry ku yɔr piny than. Ɛn di̱t dee yɔr piny. Haleluya. Jɛ biɛ wä kɛ thithi na pɔl ti jɛ rɛ na. Cuɔ̱ɔ̱ŋ mi nɛ. Haleluya. Lɔ jun bi baay na. Than ɛ yɛ meny kɛ. Than ɛ yɛ duru. Kɔn wä ri. Ɛŋa la di. Ɛŋa. Kɔn ɛ kɔn nɛy rɔ gɔw, i̱ Kuoth kɔn puɔth, mä ta̱nɛ kɛ, mä ɛ weakness, ɛ weakness ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ li̱w, mi te ji̱, mi te ni ya ca Kuoth diaal. Ti weakness bi di̱i̱t bi te kɔn go̱lä, mi leen ɛ naath. Ɛn kɛɛl ɔ. Aleluya. Aleluya. Mä go̱o̱r bi Kuoth kɔn puɔth. Ŋut kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä te ni thi̱n. Kɛ ŋut kɔn ŋuan in dial kɛ wä kɛ in dial kɔn. Cu ran wi̱i̱ mi jiääk. Aleluya. Cu na cieŋ jiääk. Ti tuɔɔk ɣöö canɛ nɔ näk ɣöö dan ci tuɔɔk. Lakin cu ran mi jiääk lɛ. Cu ran na cieŋ jiääk. Cu ran na luc. Ŋäcɛ luc. Ci mɛ ŋuɔ̱t ɣɔn wä rɛy. Mi go̱r bi Kuoth kɔn poth. Lakin mi go̱r bia kɔn naŋ kä mäc kilɛ ɔ kä lar a jiɛ. Luɔc na kä ciaŋ na jiɛ kä bia nyi na kuan kä bia ŋut lɛ bia wan. Ɛn te banɛ pɛŋ kä mäc kilɛ. Lakin mi go̱r bi Kuoth kɔn poth ram bä wään ya go̱r nuɔri. Nɔ wan. Cia nan ca wään go̱r ca ram mi näŋ na kɛ kɛ mut bia kɛ bam ci jɔɔdɛ nɛ. Ci jiö nɛ bi dhɔk wi̱i̱ yieth rɔ tɛ̈ɛ̈n. Aleluya. Ca gɔr kɔr. Ram mi ya gaat di di ya ya gaat. Mɔ na ri mɔ jiɛ. Ci bä jiö. Ti ya mɛ kɛlɛ. It's okay, it's okay. Kä walɛ biɛ bä. Lɛ lɛ enjoy. Ci Kuoth a go̱r. Aleluya. So mi go̱r rɔ jɛ. Kɔn kɔn do̱r mi ya Kuoth a go̱r. Aleluya. We are blessed. Ci Kuoth kɔn Kuoth. So tanɛ kɛ hope ɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bi Kuoth a kam kɔn. Te jɛ mi tanɛ luaak Kuɔth rɛl mɛ. Wuni tin ti thi̱n wunɛ mumkin ɛ diɔk kɛ ŋuan. Te wuni an diɔk ta diɔk kɛ kɔn disease. Kɛ kɔn alder. La kɔ diɔk. Ciɛ dɛ ŋa̱c tanɛ mi kilɛ. Ciɛ ɣɔnɛ. Ɛŋu tini pek kɛl thinɔ kä pati a wɛrɛ. Ŋuɔ̱t kɛ dɛ tuur. Ɛŋu tini ŋuur in diaal. Tuur ni ɛ. Tuur ni. Ɛn yɛ dɛ kɛ nɔ. A ɣɔnɛ. Ɛn ko̱ri ni junub rimɛ. Ci thousand ni ɔ thousand. Kä tuur yi liw. Ɛn pek rɛ diɛn bɛ wul teni. Ci bä riɛk nɔ ba kuëni. Mi riɛk dan. So lakin ɛn kɛ ɣɔn i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a lɔc ɛ bum i̱ Kuoth kɔn da̱ŋ raar kɛ mal. Aleluya. Ci rɔ gäm baba. An wä Baibol. Aleluya. Kuäär Jesus. Mëë jälɛ, mëë la jälɛ malɛ ya la bä jɛ jal mäth bä. Kä tëë mëë jälɛ. So ɣän mi dee lar jɛ kuäär Jesus mëë la jälɛ cɛ wur mi cɔal Levi. Liba. Cɛ bɛ jiök ku Jesus la cɔɔl ɛ naath bɛ wä ram bɛ nɛ jɛ. Ti ti kɔn rɛc dɛ bɛ cɔɔl bɛ jiök wä nɔ la rɛ ŋu ti kä business bɛ cɔɔl bɛ nɛ jɛ bul yi̱i̱ni bɛ cɔɔl bɛ nɛ jɛ bul yi̱i̱ni bɛ cɔɔl. Cɔɔl ɛ naath cɛ wur mi cɔal Libay cɛ bɛ jiɛ mi thɔr ben dɛ mi di̱i̱t. Kuɛ thol bä kuɛ thol. Cɛ wä guurä. Cu Liba ilɛ ŋä kɛl. Lakin tekɛ question ni ti ŋuan tin. Ɛ wuri cuarɛ jiɛ cu mɛ jiö raan ɛ guurä. Diɛ mu yɛ mɛ yɛ. Kɛ wä ta̱a̱ kɛ mɛ yɛ gan. Kɛ nyuur wä thar berɛ kɛ. Di bi jiö raan ɛ guurä. Wanɛ ni. Aleluya. Guurä. Ca wä kɛ thok jalabni. فترك كل شيء وقام وتبع يسوع. Wa yɛ ŋɔ̱a̱c an pälɛ wi̱i̱ kuth rɔ ben yɛ pälɛ ni an kulu yɛ rɔ jiɛc kä yɛ kuäärä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Lakin thiecni ti thiec rɔ diɛn. Ka gɔr Baibol ɣöö ɛn thar ben yɛ ba̱ny ŋa̱ kalat. Mä ya kualɛ tɔ ɛŋa ba thiec. Ɛ muth wä nyin kumä bi da Roma, bi da Romans. Ɛŋa mi ba thiec. Bä kuec kɛn kɛ ɛn ji̱n mä cɔɔl ɛmɔ mä yɛ gan kɛ bi luäŋ ɛmɔ i̱ kuël thi̱n. Wä thiec kɛn nɔ ɛ thiecni ti ti bi rɔ thiec. Bi raan pä jiök guria. Baa. Dhaman cunu. Aleluya. Aleluya. Ɛn ɔ thiec kä na diaal. Ara in Jesus mi wai wä guɔ̱ɔ̱r. Kä bɛ teni kä ɛn mustakbal, ɛn future dɛ bɛ la ŋu. Tɛn i̱ wä la wan go̱o̱r wä. Go̱o̱r wä kä gal wä. Tɛn i̱ gal mɛn mɛn bi ji̱th i̱ bi ji̱th ga̱a̱r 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 kɔ wä yɛ wä wa kɔr yɛ wä kɔr mɛn bi ji̱th i̱ ju. Kɛ di̱th i̱ ni tin. عشان كده kuäärä Jesus cɔl ɛ na mɛn tin. تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيلي الأحمال وأنا أريحكم. Cɛ wur cɔal a Liba cɛ bi jiök kä guria. Cu Liba rɔ jiɛc kä yio̱k kuäärä Jesus guɔ. Cu jiɛc ni kä kɛl kä yio̱k kuäärä guɔ. Kɔn a ben ma wänä. Thiec kɛl ɛn. Tɛn i̱ ŋuɔ̱ni ben kä kanitha mɔ. Lak mɔ. Luɔk kɔ thöŋ a bur naath. Aŋa ni yi cɔl ɔ? Aleluya. Ɛ Jesus kɛ dee muɔɔr a yi cɔl ɔ. Kɛ bikɛ rɔ. Aleluya. Pan a dee ŋuan ɛn wɛn ɛn bikɛ rɔ diɛ. Ka ciöt thi̱n a liŋ a Jesus. Ka calling cɔl ɔ ka liŋ a Kuoth. Bɛ kɛ rɔ. Kɛ ram mi a jiök i̱ man ŋa ma. A kɔn dɔk ti kɔn a kä kɛ ni ŋuɛn wä ban wä la ŋuɛn a wä duɔl ban tekɛ, ban tekɛ group. Aleluya. Bi wä kɛ wä ban dɔk wä support. Ti wä ji ka̱n support. Ti wä ma ka wä support. Aleluya. Wi kɛ wä ka wä thɛlɛ kɛ ni. Tɛ dɔk thɛlɛ kɛ ni. Aleluya. Mɔ ji̱ cɔl imɔ. عشان كده thiec rɔ kɛ thual aŋa ni cɔl yi̱ kä känith. Mɔ i̱ ben ɔ bikɛ dhia̱a̱r just to see. Kä bi ŋu kɔrɛ nɛy ben rɔ diɛn bikɛ a da̱p kiɛn. Ti reason mi bee yɛ. Ya bɛkɛ nyam mi go̱o̱rä mi wur. Ya nyan. Ɛn ji̱ kanisa. Ɛn ɛ mathakin bäkɛ wä lɛ kɛ mi rɔm rɔ jiɛ cɔw. Ɛ thi̱n. Kɛ bi wun cuɔ̱ŋä kuay mi jɔw nyam na. Rɔ bi caŋ, rɔ bi caŋ kɛ wur kuën. Mɔ pa̱a̱n na yi mɔ na diaal. Aleluya. Jɛn jɔw mɔ kuay yɛ kuay diaal. Pa̱a̱n na. Aleluya. Aleluya. عشان كده na bi rɔ thiec ɛ thual ɛŋa ni cɔl. Mi ji̱ ben luak Kuɔth ɔ bi ni ŋu kä luak Kuɔth ci ŋu liŋ kä kuäärä Kuɔth. Ŋu ni liŋ ɔ? Aleluya. Kuäärä Kuoth cɔl naath kɛ kui̱ di̱i̱n. Kɛ di̱i̱n mɛ gɔaa mɛ mi bi lɔc i̱ ta̱c. Di kuäärä Kuoth i̱ cɔl. Di Kuoth i̱ cɔl kɛ lak kɛ wäär. Di Kuoth i̱ cɔl. Di Kuoth i̱ cɔl kɛ Baibul mɛ la di Baibul mɛ. Di wä i̱ Kuoth i̱ gɔaa di liŋ i̱ tek di kuäärä cɔl i̱ bɛ yaa. Dɛ lɔc i̱ ta̱c. Kä dee rɔ ya̱a̱c bä Jesus kuɔɔr. Aleluya. Acan kɛ Jesus cɔl naath kɛ dup kɛ ŋuan, dup kɛ go̱o̱l. Thɛrɛ mi cɔl kɛ dhuruf. Mi na pal kui̱dɛ mi jɛ lɔ kɔn wä kɛ jɛ ci mi jɛ diaal kɛ luya thɔn kɔn. Aiwa wä kar kɔn mɛ kɔn a lɔŋ mi nhɔk ɛmɛ. Bɛ rɔ ri dueeri. Jesus mi cɔl naath cia thakɛr mi jiɛ cɛ wä guɔ̱ɔ̱ra. Cia thakɛr wä guɔ̱ɔ̱r ala wä ba wä neighbor cɛ wä no a wen. Aleluya. Ti tu yar ben pal kɔ business la ba ben yi cɛ kɛ wä no. Kä wä sani ŋɛn a duɛ gɔrɔ ba wä pal ba wä kɛ neighbor no. Mä ŋi̱i̱c na duer gɔrä ŋor mä ŋi̱i̱c ni na. Mä ji̱n askari ji̱ raan bi ta security ŋor ni security. Mä ji̱n tajar ŋor ni tajar ti kä kumä ŋor ni kä kumä. Lakin tekɛ condition. Hallelujah. Kueni cuɔ̱ŋ go̱o̱rɛ mä ji̱ raan kumä. Justice should be done. Go̱o̱rɛ ti thi̱n. Mä ji̱n dee gui̱n ni ti gɔw ni go̱o̱rɛ kä kumä. Mä mu ya ji̱ wä dɔanɛ mu investigate mä ti kä sabara ti kä CID mu. La ti cuɔ̱ŋ. Kä luri ma thi̱n. Hallelujah. Ɛn jiäkɛ dee, ni jiäkɛ sɛk parat, ni jiäkɛ business, bä kual nyin a jɔ. Mä ku yuk cuɔ̱ŋ dee ka̱n wul lɛp. Thɛɛr ya gɔr mɔnɛ mɔ thɛɛr yi kueth. La bɛ di kam thi̱n yi 50 bob. Ŋu ɛnɛ kueth ni mi ya kueth thi̱n. Mä kɛ duɔ dhieth thi̱n. Ɛŋu mi jiäk thi̱n ɔ? Lakin marɛ nyɛn thi̱n. Ci nɛn ma, ma wi̱cɛ yɛ mɛmɛ wä. Ya lɛ, ɛ la mɛn ma bi pɛl a gɔaa, bi di̱i̱r. Ilɛ bi kɛn thi̱n, bi kam nia. Ɛn i̱ di mi ci lɛ. Ɛn kɛn lo̱k kɔ. Hallelujah. Mɛ lɛ ni business, ŋuri kä business. Mi ti kä jiec, ŋuri kä jiec. Mi ti kä kumɛ, ŋuri kä kumɛ du. Tɛma wɛnɛ. Ɛn wuri cualɛ Libai. Wuri cualɛ Libai. Mi yɛ Jesus ku kuɔɔr wa cuɛ, dirɛ mi di̱i̱t cuɛ cɔl. Mi ɛ gatɛ mi di̱i̱t. Kun mi di̱i̱t na ca cɔl. Nɛy ni kɔn la te kɛɛlɛ kɛ, ti la kua thul buk thul kɛɛlɛ kɛ yɛ cɔl. Mi la friend ni kɛ. Cuɛ ji̱ Pharisee ni ŋuan cuɛ cɔl. Cuɛ nɛy ni ji̱ thuɔɔk diaal na diaal bia, ji̱ lɔ jɛ tɛɛth kɛ ɣöö ni cɔl ɣä ri̱i̱r. Cuɛ ji̱ Jesus cɔl kɛ rɛ jakä ba. Cupɛ. Mi ca nɛn ɛ ji̱ Pharisee ɣöö Yecu mi kɛn jakä mi dee kɛɛl kɛ nɛy ti nyuɔn nyuɔn. Ɛn ji̱ thul buŋni kua ta̱a̱m ɣöö ji̱ lak bath ɛ kɛ cam mi nyin nath ɛ kɛ. Kɛ ɣöö wä ki da̱k mi lät ri kɛ kumɛ Roma, Romania, Romans government mi lät ri kɛɛl yɛ. Kua i̱ accuse ɛ Jews ɔ ji̱n marɔth in that time. Hallelujah. Kɛ ɔ Jews. Dee kɛn ɛ kum Romani yɛ mɛ ji̱n marɔth bi ta̱a̱ kum Romani. Kuɛ ji̱ yɛ mɛ jiääk. Ji̱ shirir. Ji̱ wicked. So ca Jesus jiök, ɛŋu ti kɛn ɛ jiök? Kɛn jaku. Ɛŋu? Ci Jesus wee nɛ. Cɛ wee nɛy kɛ kɔw. Ci nɛy la wä diktor, wänɛ nɛy tin ti tekɛ juath. Mi thil i̱ juey thimɛ dee naŋ diktor. Yɛ mɛ ta̱a̱ wänɛ te ram thiecɛ. Thi malaria, thimɛ wä diktor. Thimɛ dee wiaa. Lakin mi ti kɛ riɛk guɔ̱k diktor. Ɔ liɛŋɛ ya, ɛn jɛ pek kɛ wä bä nɛy dee kɔw bä cɔl, cɔal nɛy dee jiath. Mi gɔaa i̱ Baibol ciɛ nuni. Aleluya. Dɔ̱ ji̱ du ruacɛ kɛ nɛy jiäk. Ka ɣöö ta̱a̱ kɛɛl ɛ. Aleluya. Aleluya. A yiëë ram mi kui̱ rɔɔdɛ ram mi gɔaa mi kök kök mi thim mi kɛlɛ. Baibol yɛn. Jesus a yɛ gɔaa ji̱. Lakin kɔn nɛy jiäk bi Jesus gɔaa. Aleluya. Ɛ kuäärä. Ɛ kuäärä. Go̱o̱r nɛy yɛ kök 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 mashakil bia mi thɔɔk. Lakin mi kui̱ rɔɔdu ji̱ ram mi gɔaa, a ji̱ ram mi gɔaa mi thim mi kɛlɛ. Kɛ car ca rɔɔdu. Baibol yɛn duŋ. Ci Kuoth go̱o̱r. Kuoth go̱o̱r ram mi wee ram mi jiääk. Ram mi ŋäc rɔɔdu. Wä jiääk. Ɛ nyɛn go̱o̱rɛ. Acan käda ɛn Jesus cɔɔl yɛ wee cɔɔl na diaal ti tekɛ ri. Nɛy ti tekɛ zuruf. Nɛy ti tekɛ mashakil. Nɛy ti tekɛ juɛl. Nɛy ti tekɛ liaw. Nɛy ti ji̱ dueeri. Kɛn cɔɔl. Mi thil i̱ duer nyamaar kɛ ri math. Gä ji̱ du. If you are see, you are, oh, go ahead. Kali, kali. Kali bi jamba. Hallelujah. Hallelujah. Lakin kuäärä Jesus bɛ kɔn diaal kɔn in i̱ cuc. Tɛlɛ thok kä Levi. Wanɛ kä Matthew. Kä Matthew, Matthew nyɛ Levi yo. Hallelujah. Ɛn Levi, ɛ nyɛ Matthew dhan. So, lakin mi a gɔr kä mi ta̱, kä Matthew, Matthew show wal kel, jɛ nara wiɛ rɛ wä jɛn diɔ̱k. Cɛ wenɛ, bia kä in diaal kɔ di ni yɛn a kir, wen mi rɛ kir, mɛ ni na kir. Ya. Bä kulɛ beri mi nan tɛmɛ ka tin. A can kädɛ kuäärä Jesus. Cä wee naath diɔ̱k. Te ram mi bëë kärɔaadɛ, ram mi bëë kärɔaadɛ. Kɛ ram mi ca cɔl ɛ däman kɛ määthdɛ, kɛ watdɛ. Kɛ ram mi ci Kuoth ɛ cɔl. Liɛŋɛ min rööl in ba ŋa̱th, min la ram mi bëë kärɔaadɛ. Liɛŋɛ ya. Mi bi luaak Kuoth kärɔaadɛ, rööl in. Kä mi cɔl dämääth rööl mi bi la rɛw. Kä mi cɔl Kuoth i̱ luni mi lɛ ri̱w. Diaŋɛ. So, ram mi bëë kärɔaadɛ. Taban cɛ bi baaŋ. Tɛk mi bëë. Dee lɛ kac. Mi bi. Ti kɛ duŋ ti. Ti kɛ duŋ ti. Kumɔ kuäär, ni bɛ go̱o̱r kuäär kɛ ni mɛ ta̱a̱ kiɛ ni dee lɛ käm, bi la kuäär yɛ. Kɛ nɛ mɛ go̱o̱r kɛ ji̱ nyal go̱o̱r ku. Kɛ go̱o̱r ni a kac bɛ lia̱a̱ ram mɛ kɔɔr, kɛ ji̱ la ram mɛ kɔɔr. Ŋäc ji̱n ni go̱o̱r, ca ŋäc ram. Aleluya. A ji̱ ram mɛ bëë kärɔaadɛ. Ɛ riɛk kä kanitha. Aleluya. Ram mi nɛɛni ŋuɔ̱ŋ kanitha, mɔ ya kanitha nyuur, mɔ ya kanitha da̱ŋ. A ji̱ bee kɔ, ma ti ɣän duun ŋuɔ̱ŋ duun. Aleluya. Ci Jesus mi ŋäc thɔpa. Ci Jesus mi ŋäc ni rɔɔdu. Pɛl te ji̱ mi ŋäc ni rɔɔdu, bi ben bi na mi kun na käm bi na mi nyuur. Kɔ ti mi kun ma kuɛ kuɛ, ma kuɛ ŋu, go̱o̱r kɔ kiɛ ma bɔ, kɔ kɔn ti käny, go̱o̱r kɔ kɔn nɔw, ma go̱o̱r mɔ, du ben na kanitha, ma nyɛ go̱o̱r nɛ. Ɛ kɛ nɛ ta kanitha. Aleluya. A yiëë ram mɔ kuɛ kuɛ ni ram mɔ nyuur kanitha. Mɔ ya na nyuur. Kɛ rɛ mɔ ya kuɛ. Mɛ nyuur kɛ ni dhɛ mɔ kä wi̱i̱ bi bä pal ɔ. Aleluya. Liɛŋ mi a lar ɛ Nyagalɛa. Nyagalɛa yɛn jiö Baibul bi ɛ bi lar. Cɛ jiö is okay. Jum lar ɛ bi. Ku cum na nuth. Cu pɛri cu rat diɛn. Yɛn ŋäc Nyagalɛa. Yuɛrɛ yɔr ɣä lɔ jiö. A disi. Te ya ran dɔŋ pɛri kä yɛn ŋäc. Ciɛ ji̱ ciɛ ni Baibul. Ma bɛ lar ji̱ cäŋ rɛ diɛn. Thiɛ mec kɛ lɛ. Aleluya. Ku lɔ yɛn a ka̱c. Kɛ guiy yɛ mec ran mɛt. Inɛn. Ɛŋu mi di mi dee bi tɛɛr kä Baibul? Ɛŋu mi tɛɛr bi? Aleluya. Ni mi ni ca wɛn ama, ya wɛn ama, ɛŋu? Ɛn ca la ca rɛ bi. Pä dan dɔk rɛ bi. Malu. Aleluya. Ɛŋu mec kɛ lɛ. Ɛn mɛ ma dämaarä jɛ lat kä bä lɛ bä lat malu. Kä mëë la ta̱a̱ run a ŋuan a wänɛ kɛ dhiec kam bini kɛ kui̱. Ɛn Baibul yɛ la wee. Kä yɛ kɔ cuɔ̱ŋ Baibul. Riɛk rɛ mɛ ŋuun. Aleluya. Ɛn ɔ gak na kɛ kanitha mɔ gak na kɛ karɛ mɔ Baibul ka na guoth ɔ ka ŋun lɛ na ka ŋun ka ra kuany na kuɔy yoni. Nyɛ mëë kɛ rɛ. Nyɛ mëë kɛ rɛ mɔ. Mɔ ŋɔŋ na kɛ kɛ rir ɔ. Ram mi bëë rar. Ki kuäär i̱ kuth ki cɔl ci thuɔ̱ɔ̱ŋ wianɔ banɛ kɛ ram mi bëë. Mɛ a cɔl ɛ däman kɛ watdɔ kɛ mäth. A ram mi bëë ya cɔl ɛ mäth ɛmɔ. La̱t in bɛ la̱t in yaŋ ɛ mɛ ŋu. Ma bɛ la̱t in ram in ɛ jɛn ɛ lät ram in cɔɔn. Ɛ la̱t in ŋu ma la̱t in ram ɔ ka. I̱ ama wä. A jɛ lɛl. Aleluya. Ɛ la̱t in. Aleluya. Ma yɛ wuri Jesus. Wuri ram mi jiɛ cɔl. Lät ram mi jiɛ cɔl ɛ ka. Ɛ ram mɔ. La dee kulu lät ram mi jiɛ lät ɛ ka. Ɛ ka dam dɛ. Kä thok dan. Ɛ kuanydɛ. Ɛ lätdɛ. Aleluya. Ci thuɔk. Kä ram mi ya cɔl ɛ Jesus. Bɛ Jesus thär, bɛ Jesus lɛ rɛk. Aleluya. Mi a lɛ rɛk Jesus Baibul o dap nɛy dɛ mɔl mual bɛ la ram mi mɔl mual. Ca wɛn a mac ca a nɛy di ca ŋu lɛl ca kuany ka kuany. Ciɛ mec kɛ. Aleluya. Ko̱o̱ŋ kuenydɛ ɛ wä bɛ Jesus lɛ rɛk ka kuany bä lɛ rɛk Jesus rɛk. Ɛŋa la Jesus ɛ la rɛk kɛ go̱o̱c cuɔ̱ŋ ŋa. Kɔ kɔn i̱ la cuɔ̱ŋ ŋa ni. Ɛŋa la yɛ ɛŋa la rɛk kɔ ɛŋa la yɛ. Kɛ la rɛk kɔ ɛŋa la. Aleluya. Ka nyuur ɛmɔ la rɛk kɔ. La rɛk kɔ kɛ dup diaal. Ciɛ Baibul rɔ. Ɛn te wur dhaar rɔ Baibul. Aleluya. Mi nhök kueŋ ɛ tekädu. Ci ciaŋ kuɛlä kɛ kueŋ ɛ tekädu. Ci muɔ̱c naaŋ kueŋ tekädu. Ci ŋu kueŋ Baibul ma kueŋ ɛ tekä jɔk. Dula menu, dula mirai. Dula wak kama wa Jesus menu. Ilel ba ndog menu. Ilel ba karek menu. Ilel ba kaila menu. Aleluya. Ɛn yɛ Baibul. Baibul ci mɔ bi temu. Mu ba kuma ite. Wa Jesus wɛ menu ite. Aleluya. Berang kama bia ba. Bia ba. Bia ndog. Bia kaila. Bia thiec. Aleluya. So ɛn nyɛ ram in ni kuäär kulɛ cɔl. Mi ci diw ni wä ya cɔl ni yɛ ya cɔl. Ci diw ni. He knows. Cäŋ a ri̱i̱t rɔ kä Jesus. Cäŋ a bɛk kä kuäär Jesus. Cäŋ a yay na rɔ. Ni yɛ. He knows. Tɛ dit mi la wee. I know my God. I know my God. I know my God. My God knows me. Ɛn te ni Jesus. Te yiŋ i̱ te. Kärɛ kärɛ ciɛ ŋäc yɛ wä Jesus ŋäc i̱. Aleluya. Ɛmɛ mɛ wä biɛ ŋa̱c wä ɣän mi ŋa̱c ɛ Kuoth ɛ Kuoth bä ŋäc ɣä. Kä ŋäc rɛy bä ŋäc i̱ ŋäc. Yɛn i̱ yɛn duundɛ kɔn nyakɛ lɛ̈ɛ̈r. Liɛŋ i̱ cu dikɛ yɛ puɔ̱ny ni kɛ cu dee yɛ bä ŋa̱c ɛ ŋa̱c yɛ ŋa̱c ɛ nyakɛ lɛ̈ɛ̈r nyɛ. Aleluya. Kuäärä Jesus mëë cɔɔlɛ naath cɛ wee, bia kä ɣä yɛn diaal. Yɛn ti cuut kɛ ɣa̱c kɛ thiek kän bä yɛ moc kɛ lɔaŋ. Cɔlɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci wur kɛɛl ca gɔ̱r kä Egypt. Tɛm ya gɔ̱r kɛ thuk jɛ la mi di̱i̱t ta̱a̱ ni wi̱c la yɛ ya jɛ miɛl mi ta̱a̱ ji̱. A wur mɛ mɛ rin jɛ. Cɛ bä ka̱a̱c arɛ. Ɛŋa mɛ cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ liw rɛ ga̱a̱c. Arɛ mɛ cɔl la ɛ bia kä. Ɛn ɛ cɛ bä la nyɛ kuoth ɛ nɛ. Aleluya. Mi kuɛ rɔ thiec ni rɔɔdɛ ɛ mi li mi jɛn ɛ wi̱c cärä. Ji̱n mi ya̱ŋ kɔn ɛ bia kä yɛn diaal. Ɛn ram ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɔɔlɛ li̱w. I think ɛ nyɛn kɔn. Aleluya. Ci ram yɛ jɛ wä Jesus ɛ kuäärä kɔ ka lar yɛn. Lakin kɛ ŋäc ŋäc ni yɛ ɣöö ram ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ wä bia kä. Ɛ bia kä ku naŋni ɛ nɛy diaal naŋkɛ ni. Ɛŋu ni bi ka̱m ka̱m bikɛ lät ɛŋu bikɛ luäŋ ɛ naŋni. Ɛn te ni nyaŋ kɛn ɛ kɔn jɔɔc biɛnyɛ kɛn ɛ bia kä di ni di wä dhɔl ɛn dhɔl ni thiɔŋ. Aleluya. Cɛ kɔn luɔŋ mɔc accommodate kɔn accommodate kɛɛl ɛ ruk ni kɔn luɔŋ mɔc. Dee nya. Aleluya. Lakin kuäärä Jesus cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ li̱w, bia kä yɛn diaal. In ti cu ka̱a̱c kɛ thiɛ ku ba yɛ kun bɛ kap piny. Aleluya. Kɔn wä ri rɛ wä kä Jesus ka̱a̱c kɔn ti thia̱k thia̱k. Bi rɛ nɛn ɛ region jɛ mɛ yɔrɔ mara kɔn. Bi rɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ mɛ yɔrɔ mara kɔn. Bi rɛ nɛn jɛ mɛ ya kɔn ma thok. Ari ba ani mi na wä thin ɛ ga. Aleluya. Aleluya. Mi wi̱c car kɛ wi̱c mi rɔ a bi yɔŋ. Ɛn ɛ wä Jesus. Aleluya. Ɛn wi̱c mi na a yɛ thiek di di yɛ wä kapi. Kɔn i̱ ciaŋ mi lɔ i̱ ja̱ mi mi jiɛl liŋ ni ciaŋ kui̱ malä. Mi mi jiɛl ya kɔn ma thok. La luɔ̱ŋ a bä wi̱i̱ nhiam kɔc lɔc rak kɔc ɛmɛ. Aleluya. Kuoth ba wuni. Mi ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kek kɔ luɔ̱ŋ a ŋi̱eec. A kɔ deny wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ji̱ kuoth kɔ deny. Kɛ ca kɔ ji̱n. Mi a kɔ deny ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ. A region yɔ ku mak kɛ ni tuɛth ni tiɛn. Ku yio̱o̱ni diɛn ku ŋu ŋu. A ŋu kamɛ ya ŋu kamɛ ya ŋu kamɛ. Kä kɔmɛ na wuni. Aleluya. Lakin man wä kuɔrɛ Jesus. Ɛ ŋa̱c ɛ tekɛ tɛ kɔn ŋɔn wä rim ɛ riɛk ɛ di̱t ta̱n ɛ thi̱n ɔ. Mi yani ci cɔw kɔn diaal kɔn män ci li̱w. Ci gal kɔn diaal ci gɔ̱r. Ya ti diaal ya te ci na cieŋ la duŋ tɔ mi la cieŋ ya tukän diaal. Min da̱p ɛn kɔn duɔ̱k Kikuyu ɛn wä di wä kä kamɛ. Wä di kɔn wä ɛn jɔak ɛn nyɔak ɛn nɛ ɛn kam bä bɛ wi̱c dee ɛn thɔŋ bä bi na wi̱c nyiee thɔŋ. Ɛn riɛk ɔ ɛn ŋa bi luɔ̱ŋ ɛn riɛk ɔ ciɛ nɛ kun. Kä bä luɔ̱ŋ ɛn ɛ ga̱a̱r. Aleluya. Ɛn ŋa yɛ thiɛk kɛ thiɛk kɔn kɔn luɔ̱n mɛ kɔn luɔ̱n ɛ kun. Ɛ yiëë ram mi yɛ wi̱c i̱ yi̱. Ɛ yiëë ram mi yɛ wi̱c i̱ piɛm thi̱n. Ɛ yiëë ram mi te kɛ riɛk. Bi lɛy ɛn ɛ ci wäk bi nyɔk naŋ thɔŋ ɛ yi wäk. Go̱o̱ri ni puɔ̱ɔ̱rä Kuoth ɔ. Ɛ mec kɛl ɛmɔ ni bi ɛ luɔ̱ŋ ɛ Jesus ɔ. Aleluya. Ɛ puɔ̱ɔ̱rä Kuoth ɔ ni bi kɔn luɔ̱ŋ ɛmɔ bi mec kɛl ɛ luɔ̱ŋ ɛmɔ. Kɛ ɛ go̱r bä thämɛ thuɔl ɔ. A can kä dee wur mi a ben mi a Jesus bi nɛn ci na dial cɔɔl a liw cɔɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɔɔl a creation a liw kul a bia kä. Tɔ gari. Zɛn ɛn nɛ kuɔrɔ. Ɛ nyɛn kut pua̱nyɛ. Yɔrɔ lɛ ri̱i̱t yɛ la Christian mɛn tet. Aleluya. Ɛŋa mi yɛ ta̱c ɛ nyɛn kut pua̱nyɛ ɛn lɔ yɛ ta̱c. Kuoth cɔlɛ na mɛn tet. Cɔlɛ math, cɔlɛ science, cɔlɛ nɛy böi mɛ ba liŋ kɛ mɛn tet ya ba bä liŋ ba. Aleluya. Aleluya. Ka yɛ puɔ̱nyɛ. Mɛ ba liŋ ya jiɛ wan. Bi ɛ thɔɔk, mi thi̱n i̱ bɛ thɔɔk, cɛ bɛ thɔɔk. Nɛn mi ta̱a̱ mi thi̱n i̱ bɛ jiɛ wal. Aleluya. Kuäär Kuoth mi cɔɔl la mi thi̱n mi cɔɔl i̱ ji̱. Dee yɔ ti thi̱n ɔ, ka mi cɛ luŋ mɛ. Lakin mi cɛ luŋ mɛ ti thi̱n ɔ, Kuäär Kuoth mi cɔɔl i̱. A jɛn i̱ bɛ rɛw kɛ liaw Kuoth, kɛ juɛth ku diaal, kɛ rik ku diaal, kɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱. Ɛn bä ay, bɛ la bɛ la. Bi mi lɔ lɔaŋ. Gat ti muth ti duɔ̱ɔ̱r mɔ bɛ luɔ̱ŋ mɔ i̱ duɔ̱ɔ̱r. Gat ti muth jiök nya luɔ̱ŋ jurɔ ti pɛn rɛw kɛ pɛn jɔkɔ. Bɛ luɔ̱ŋ bɛ bɛ luɔ̱ŋ. Cɔw ti muth ti wee lɛr mɔ bɛ luɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ lɛr. Ji̱n mi go̱o̱r lɛr ba bɛ kam ji̱ ba. Lakin kɛ ŋa̱th. Aleluya. Ca kɛ tɛth thɔk thak kɛ ŋa̱th. Ci Kuoth wee yath ni ji̱ kɛ ŋa̱thdu. Kɛ ŋa̱thdu wurɛ ma kɛ ŋa̱thdu i̱ puɔ̱ny kɛ thɔk kɛ ŋa̱thdu i̱ wurɛ jiɛ. Ci mɔ ŋa̱th da̱a̱n kɛ ŋa̱thdu i̱ da̱a̱n. Kuoth ni rɔy na rɔy na Kuoth jol baraw. Cɛ man kɛ guan kɛ gar kɛ kɛ in ci ma ŋut ya kɛ yono. Ji̱n kärɔa. Ɛn gat ma yɛ Kuoth, Kuoth rɔ jɛ kärɔa. Ɛn ŋuŋ dho̱o̱l ɛ jɛn kärɔa. Ɛn nyɛmɔ ɛ Kuoth rɔa. Kul dho̱o̱l. Baraw, baraw. Aleluya. Ɛ cɛ kɛn mi go̱o̱rɛ kuɔrɛ Kuoth. Go̱o̱rɛ bara rɔ kam jɛ. I have decided to follow Jesus. You. I have decided. Ciɛ gat lat ji̱. Decision bi lat ji̱ ni rɔ. Mama kär din kuɔrɛ kuɔrɛ. Wan a Jesus nunu. Jesus ɔ. Cie mɛ marɛ. Kɛ cäŋ wä ben kuɔr Jesus ɔ. Ɛ wur jiɛn ciek tɔ̱ gamä. Ciek jiɛn mi pur bay. Ram wä ben ram naŋ, ram naŋ. Ne ram jiɛ pur gam kɛ naŋ, gam kɛ dol. Gam kɛ jiɛ. Ne mɛ ne ɔt. Ne ŋuɔrä. La ɣɔr kɛn, ɣɔr diɛw kɛm ni jiek, ŋa̱c ɛ tha̱a̱ŋda. Tɛt duɔ̱ŋ mi di̱t mi la kum la lat. Ji̱ ŋu, ji̱ ŋu, ji̱ ba kuan. Ŋu jiek la ji̱ ŋu, jiek ni man ji̱ ca naŋ. Haleluya. Ɛn ɛ a gɔr ɛ Baibol. Ya nyeny ji̱ diɔ̱k gɔr, nyunyeri nyur kɛl, ba nyakɛ naŋ, nyakɛ. Ya te jɛ kä supermarket biam kɛ ruam kɛ duɔ̱k. A can kɛnɛ ni go̱r Kuoth ɛ kɔn. Go̱r a decision. Mi yi calling, Kuäärä Kuoth mi yi liŋ. When you call me, I will answer. That will be answer. A calling with a God. You say yes. Yes. Because you Kuäärä Kuoth. Yes. I'm here. Ci bi liŋ nɛ bi wut tɔ̱ɔ̱c mi Kuoth jiö mi kol ni Kuoth mi ci liŋ mi Kuoth jiö, yes Lord, I'm here. I have decided to follow you. Mi go̱o̱rɛ Kuoth kɔn decision bi naŋ kɛ ŋa̱th. Ran nɔk ibɛ lɔ ti ciɛŋ kä bɛ nyɔn ilat. Kɛ si̱i̱t mi ran la na kɛn ba ithiec. Yan na kun car niɛm na kun. Ci rɔ ya̱ yɛ wi̱i̱ Jesus guɔ̱ɔ̱r wee. Ci la cir kɔn kɛ ni jɛ Kuoth guɔ̱ɔ̱r. Ci ni jɛ ya̱ yɛ wi̱i̱ ala kɔn ni na. Tɛ ram ci rɔ ya̱, tɛ ram ci rɔ ya̱, tɛ gisi mɛ ci rɔ ya̱, ci rɔ ya̱. Ba fi ti bi. Ɛ bi dem dɛ. Yɛn lɛ muɔc na. Tɛ kɛ ni tak ni tee bi lo decision. Bi wi̱i̱ yes, wi̱i̱ lo ni dueri. Decision yɛ na. Ni ala. Lakin mɛ kɛ decision tɛ. Ai la. Aŋa la yɛ ɣöö ŋun a cä kuth kɛ wee la aŋa la. Kuth cä kuth kɛ wee ji̱. Yɛ wi̱i̱ la ŋun kɛ nööŋ wä. Ba wä ni a duɔl. Haleluya. Wä ni wee ka. Haleluya. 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 So, a can kɛ rɛth mi di̱t mi, thia̱r mi di̱t mi wä thi̱n, lɔ yɛ tɛɛk yɛ wä ki̱dɛ mi. Lakin mi go̱r Kuäärä Kuoth kɔn. Ɛ yɛn a dɔl lɛ beth kuëë yɛ lɛ. Mi Kuoth cɔl, Kuoth yɛ wä juɔk, thok ŋuɔrɛ. Juaw Lord. Weu, anɛ in kuäär, anɛ in ran. Haleluya. Bi kuäär ju kut jo, anɛ in ran. Min go̱o̱r rɛ ji̱, in thädi mɛ kɛ wukɛ duti banɛ pal. Ara pal a ɣɔr ɛn kɔ. Te gi kɛ kɛl kɛ rɛw. Bi rɔ muny maraja, ji̱ rɔɔdu. Ɛn ni ɣaari ba rɔ ada ni. Kɛ ram yɛ cɔl. Kɛ Kuoth yɛ cɔl. Haleluya. Bini bi rɔ wero raja kɛ dee yɛ kɛl. Inyɛ kɛ ram kɔn bi pala mɔ Kuoth. Pala mɔ dia. Palnɛ. Yɛn Kuäär mi te buɔ̱m kɛɛliw, Kuäär mi te buɔ̱m kɛɛliw. Gua̱di̱n ci lɔcda tɛth bä mi ɣöö ci kɔn nööŋ. Gua̱di̱n bakɛ ben pua̱a̱k kɛ pi̱i̱ku. Kuäär te buɔ̱m ŋa̱ckɛ jɛ gua̱di̱n in ɣöö kɛ riet wi̱cdɛ ti̱i̱. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ku mɛn kääm ni kɛ. Gua̱di̱n ji̱n ji̱ ram ɛ käm kɛ kɔ. Duɔ̱ɔ̱p bakɛ tëk kɛ kɛ ji̱n bikɛ ram rɛy lo̱cni kɔ. Tɛmɛ bakɛ pɛn i̱ wä raar. Gua̱di̱n bi gua̱n tɛɛr bɛ rɔ moc thi̱n. Bakɔ wä duɔth baaŋ ɛ tetkɔ. Kuäärä Kuoth bakɔ luny luaak kɛ juɔk bi ben ɔ. Kuäärä kä kuecdä. Cu kua ko̱o̱ni. Ko̱o̱mi cakɔ a bakɔ cakɔ ben puaak buk tɛɛkä tuk. Gua̱di̱n a la tɛn luɔt. Tënä kɛɛl kɛ tin diaal ni cakɔ lat Kuäärä Kuoth. Tënä kɛɛl kɔ. Tënä kɛɛl kɛ nɛy ti ti ko̱o̱r ram kärɔaadɛ. Gua̱di̱ndä. Ram mi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bi a naŋ a la jiɛn kärɔa. Kuäärä Kuoth mi cakɔ nhɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Rɔm ni a rɛy lo̱cni kɔ. Laŋɛ ji̱ Kuäärä kä kuecdä. Puɔth mi di̱t ni jɛn bia ka̱m nɛy ti li̱ŋ ti, ti ca ŋok yiëëdu ti. Gua̱di̱n kä bi puɔth bi bä, bia ka̱m ramdan yur cuŋ. Kɛ la̱t yiëëd, gua̱di̱n kɛ juɔk bi ben ɔ Kuäärä Kuoth tënä kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ bo̱th kɔn diaal tin ca la̱th nhiam ni Kuäär ŋa̱c yɛ yuk thuŋ la̱th la̱t, lɔcdu kɔc. Bo̱th kɔ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r, ŋa̱ diaal thiec kɛ gɔɔy Mɛthia kui̱dä. Kɛ ciötdu, kɛnɛ ciöt Gat mi la Kuäärä. Amen. Amen.